E Morwa'r Ojroner Ch'orti' twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil war upejka tuno'r e ajch'ure'rob' pak'ab'ob' twa' anumob' tama uyototir e Morwa'r, twa' uyustob' uk'ab'ob' kochwa inkojt ajch'ure'rob' pak'ab'ob' xe' ojronob' tama e ch'orti'. Uyub'i utaresob' umey ujunob' yi e RTU. E ustanar junob' o k'ab'ob' ira jaxtaka axin ak'echpa tama e winalob' julio yi agosto, tama e jab' xe' turon ira, tama e xerajk'in 8 tya' war asakojpa yi ak'otoy tama e xerajk'in 4 tama e ch'uyujk'in, tama e ajk'inob' lunes yi viernes. Jay k'ani anata me'yra tama uyustanar e k'ab'ob' ira, uyub'i watet awarajse uyototir e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Tara kakojko ayopa'r.